Wi Lutu Media, da u taki a u seefi fesi. Na u taki anga a baala, yee en denki, kengi denki anga wi par rapport a wan leisi enke fa we taigi u, a wan fu den busikondee baala fu we tyai kon a fesi ya. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, enke fa we si kaba, na u de anga a baala fu u, da u taki a u seefi, u meke enseefi taki anga u. U taki baala, fa ai go baala? Ya baala, Flex, u de, fa ala anga ala sama. Est-ce que i sa taigi den sama, sama a yu? Oh, mi na Baa Cazal, wan fu den Aluku baala di e fee plein, di abi wan 10 yali so kaba. Da na a wooko ya we poti abi 10 yali. Voilà, ki moi akisi, parce que mi membe, mi á sabi bun so, ma mi denki taki a i na a eerste wan tu. Na mi na tweede Businenge, Aluku di fee plein, ma na mi na a fosi wan di go doo so fa we taki abi a pampila taki i sa tyai sama, i sa tyai lai. Ma a eerste wan na be kownu pikin plein fee kownu, i sabi, fu meke piisii tyai i famii koi. Ma a di e du a wooko seefi, na mi na a fosi wan ya, a so a de. Ok, da u taki, omen yali i abi ya tu? 37 yali mi abi, da a abi 10 yali so di mi e fee kaba. Ma sensi di mi abi 17 yali ne mi bigin anga a fee, anga a leli, te anga mi abi 27 yali ne mi bigin fee. Ma est-ce que fa i du go na sikoo, a be taanga gi yu, fa i be kon anga a idee taki yo bigin fee plein, bika omen taa sani be de ma i choisi plein, fa i du kon anga a idee? Di mi be de moo nyoni, da mi be lobi a plein sani, te mi papa be bai wan plein gi mi, mi be e go a ini en, be e go luku fa ai waka. I sabi, da sensi pikinenge na wan wooko di mi lobi. Di mi kon abi wan sowtu mindii yali de, mi be sabi kaba san mi be wani. Ma a be muliki pikinso bika te i de a Maripasoula enke wan, so wan gaan kondee di de faawe, i taki i ná abi den sani enke internet, fu sabi fa wan sama sa kon toon, sa kan du so wan wooko. Da a be muliki pikinso, ma te i akisi, da i e fende a pasi. Da mi akisi tyaipi sama, a abi taawan di taigi mi omen sani. Ma leti enke fa mi taki kaba, efi i wani wan dei leli baka beele, i mu go a wan sama di e baka beele, da i akisi en. Efi i wani tii wagi, i mu go a wan sama di e tii wagi, da i akisi en. Da a sama di mi go akisi, ne en soi mi a bun pasi. Ne mi meke moiti, ná wan sani di be soso, bika na wan sani di akisi fulu moni. Da leti enke fu en famii, an tan a poi baka anga wan pikin moni, ná taki u abi, ma pe fi i kande e bai bopali sani, da i e poti a moni go na so wan peesi. Da mi si enke a sa kon, ai kon toon wan sani. Anga mi á mu lei yu, den lanti seefi yeepi mi fulu. En kon taki, bika mi denki taki a ná Guyane ya so i tan go a sikoo, da taki a gaan kondee i gwe, moo gaan bakaa kondee Faansi i gwe. Est-ce que a be e taanga gi i fi i wawan be de na anda? Di mi bigin a leli, mi bigin a Kourou, bika mi be e tan a Kourou, da mi tan 2 yali a Kourou fu leli a wooko di mi fende a pikin plein. Da fu baka dati, di fu kon go doo anga a gaan wan, da mi go a Montpellier. A ná be soso, bika mi be sabi komoto a Maripasoula, mi kon a Cayenne, i sabi, a kengi pikinso, bika wagi e lei, tyaipi anga somen. Ma mi á be noiti go na a gaan bakaa, da di mi go doo na a gaan bakaa, na mi wawan be de enke baakaman, da ape seefi i e si taki a abi wan kengi kaba. A taa pisi baka, ai, a kwaka, den sani di á be de anda, a kwaka anga a soso apodo. Da te i go na a sikoo di taanga, a muliki pikinso taki i de faawe fi i famii, i de faawe pe i be sabi, i kon doo wan peesi pe i á sabi, a peesi e koo, a sikoo ná soso, bika ná wan sikoo di e kon makiliki, mi á mu lei. Ma te i booko i ede, da i e doo. Da a ná be soso, ma u tei ati, fu te enke u kon sabi a wooko. Te enke te. En tu, te i de a tapu na anda, da taki yo, te fee, est-ce que i abi wan feele, efi i ná abi wan feele, ya, den sani na ape? No, feele ná de, bika fu mi feele da den sama dede tu. No, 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 feele ná de. No, mi á mu lei, noiti feele de. En nownow, i si taki i e fee na a se ya so, kon taki i e fee den pikin wan ya so, omen sama de wan e tyai moo? 17 sama di mi e tyai. I e fee den 17, ma est-ce que i e denki fu gwe moo faawe, fu go a sikoo baka, fu go fee moo gaanwan, efu na a den wan i wani fee namo namo? U abi wan plein di den e kali ATR, mi pasa a qualif. Ma now mi lobi mi kondee, mi lobi si den Businenge baala fu mi du gaan sani a ini a kondee ini. Da mi ná abi, a ini den 10 yali di e kon, mi ná a plan taki fu komoto na pe mi de, bika mi lobi mi kondee. Mi seefi a lobi nyan mi apodo anga wasai. Da dati na a fosi sani. A tweede wan, da leti enke den moo yonkuwan, den mu e si taki ye, u sa du enke Flex, u sa du enke Cazal, u sa du enke wan taa sama, fu tyai a kondee moo go a fesi, bika a kondee fu luku bun, na wan kondee di e booko. En tu a kondee fu u de a baka fulu. San na a message i be e pasa gi den yonkuwan par rapport na i parcours anga par rapport a san e pasa nownow ya so, i si taki a se fu ya so, omen yonkuwan kande ná e go doo anga sikoo, kande den feni taki a taanga, san na a message i e sende gi den? A wowtu di mi sa taigi den na deke, sani ná soso, i á man opo mamanten, da i kon toon wan pilote fi i kon du wan gaan sani, a no kan. Mi yee den yonkuman e taki nownow ya na lon pasi, disi dati, ma mi ná si ke a sani de sa tyai i go anga fesi, ma te i sidon, booko ede, i go a sikoo, te i abi wan sani, a tan taki i abi en, i ná e subi e saka, i e tan holi en go doo. Da a sani san mi sa taigi den na holi taanga, te i wani du wan sani, i mu opo pala, da i du en, bika a ten e daai, a ten ne e wakiti. Ok papa, gaantangi fi i poti de a fosi.